Welcome to today's Fresh Manna. Revived, restored, recharged. Isaiah 40:29. E dey give strength and power to people wey dey weak. Almost everybody wey get mobile phone get power bank, because you no go ever know when battery go low and die, and light no go dey. Na so e be for spiritual too. E need charging and recharging. In fact, we get to stay permanently connected to the power bank of the Holy Spirit so that we no go die or dey spiritually low battery. This threefold declaration describe the spiritual journey wey every believer dey pass, especially when life don drain our strength, zeal, and focus. Why we need am? Because life dey happen. Situation and challenges dey dey wey dey suck our stamina, strength, and zeal and vision. All of us need regeneration and revival and restoration to fit continue to run purposefully, fruitfully, and productively for every area of life. Psalm 19 verse 7 say, "The law of the Lord dey perfect, e dey restore person life." Na only this power source, correct, pure, holy, and true, fit revive dry energy and give life again. Revived na when God breathe life back into wetin don weak. Restored na when God arrange back and refill every empty area. Recharged na when God empower you afresh for the next season. This one no be one time process only. Na life, e suppose to continue. As e dey, e say, "Life drain us, God go restore us, and then the Spirit go recharge us." Your battery full or you dey run low? Person wey need recharge must first know say e need am. Jesus dey offer us this recharge for Mark 6:30 to 32. Him tell the disciples, as he still dey tell us today, "Make una come aside by yourself, go quiet place, make you rest small." We too suppose to take time out to comot, to chop, rest, relax, and gather strength again for the next level and season of life, for work, ministry, and family, and every other thing wey we need energy for. Many of us just dey come and go like the apostles for that time. And Jesus dey tell us the same thing too. Come out from the crowd small, rest and recharge. In reaction show say we need to suppose to always dey take rest, not to allow ourselves to dey so full of activity, even spiritual activity. E fit carry us reach the point wey be say we need recharging and spiritual battery because we don dey drained. Jesus know say after heavy labour for the field, we need to recharge to dey refreshed and strong for greater productivity. Phone battery fit run down if you no charge am and charge am regularly. And if your battery die because e no dey charge, the phone go dey useless. E no dey fit for purpose. E no fit serve you until you don recharge am again. And Proverbs 20:29 say, "The glory of youth na their strength." Isaiah 40:30 to 31 add say, "Even young people fit tire, fall, and run out of steam." Meaning say, dem too need spiritual strength. If youth fit dey exhausted, old person no fit boast say im get strength all the time wey no dey finish. So everybody fit run down. Nobody suppose to deceive themselves say im strength no dey finish. We get to dey feed ourselves daily with the word of God to recharge our spiritual battery. E must be priority. For Matthew 4:4, as Jesus quote Deuteronomy 8:3, we must say, "Man no dey live by bread alone, but by every word wey come from the mouth of God." Na sign say natural food no fit supply spiritual strength or recharge lost power. We must invest time for personal prayer because, as 1 Samuel 2:9 talk, "By strength, nobody fit prevail o." No allow busy schedule push prayer comot for your life. Still join body with spiritually alive and vibrant people wey go help you grow or keep your spirit, wey go keep you spiritually awake. As you dey charge yourself every day, una dey charge together. Your battery full, or you need recharge, or you don run out of juice and you dey urgently and desperately in need of recharge. Whichever you need, make you connect to the power bank of the Holy Spirit. Reflection question. Na which area of my life I don notice say my spiritual battery don low, and wetin the Holy Spirit dey tell me to change so I fit dey revived? I don allow business, even spiritual activity, replace the rest, retreat, and personal time with Jesus wey I need for true restoration? Which daily practice, word, prayer, and fellowship I need to strengthen so I go remain spiritually charged and connected to the power bank of the Holy Spirit? Whatever e be, make you come pray, "Lord, when I dey run low, help me make I know how to top up my spiritual battery and dey fully charged for your glory, in Jesus' name. Amen." We dey invite una to prayerfully consider partner with us to continue to spread the gospel and to touch more lives for Jesus. You fit support us by sharing this message to your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the ministry work wey we dey do to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make real difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.